Пу чоох полар ютуб хабарчызы хакастың. И ниме, мин сурап аларға сағынчам синің чуртас чолыңнаң пурнада. Ну, хайда тӧреезің, кем синің іҷең, абаң, іҷеңнің хоостыра, абаңның хоостыра. Піди чоохтап пирген ползаң, кемнер чізе, аттарын даа, ниме, хайдағ сӧӧктең іҷең, хайдағ сӧӧктең абаң. Хайда тӧреензің син пурнада, давай, аннаң пастап алайых. Я. Тӧреем мин Куйбышевтің паза Уттың парчатхан ікі чол, Пизее парчатхан, анда чол арғазында тӧреем. Хайда ол ікі чол пірікче, анда тӧреем мин 3 ноябрьда, 69 чылда, анда даа хар чатхан полған, тіпчелер. Минің іҷемні апарғанда роддомзар, Пизее, ол чолда табылған мині, тиг чарир. Анаң мин тӧреенде мині хыйа тутханнар, кин кизіп, анаң іҷемні анда прай чахсы итіп, кіргіскеннер, ол кем апарғанҷа. Анаң соонаң мині ара салып килгеннер, мин ондағы тунда чахып полғам. Іди тӧреем мин. Анаң іҷем минің ол Панаргиннердең сыххан, ол хойбалларның аразында. Панаргиннер? Панаргиннер, я. Уттың же, Пии аймағының. Валентина ады полған аның. Абам минің Николай Захарович, ол Молотовтың, Асхыс аймағының. Чон сайын сӧӧктігбіс, тиг чарир. Аның абазы полған Захар улуғ, ол чаада халған. Улуғлары тиг чарир, Захар улуғның абазы полған Сонча, ол полған Сонча улуғ полған, ол хасхы полған. Сонча сайын тіҷеңнер аны, ол 22 чылзар хасхылап чӧр, мында 42 чылда ла парысхан. Парысхан пастағызын Тувазар, анаң Тувадаң Моол чирінзер парысхан. 46 чылда парысхан. 44 чылда Сойан чирі Совет Ӱлгӱзіне кір парған. А ол мында Розовта полған. Сойан чирі полған. Аның ӱчӱн Тувазар парысхан. Мында халған аның пис оол, тиг чарир. Анаң Тувазар парысхан, анда, пу хайда, ам пу туста Ак-Довурактығ Рахчимес чара парча, анда чуртаан, анаң анда ікі хыс халғаннар, анаң анда сойан ипчі ал салып, 46 чылда парысхан ол Моол чирінзер, Совет Ӱлгӱзі килгенде. А ну, ниме ӱчӱн ол ниме? Тистернең тепче. Ну, ол хазыбысхан тиг чарир, ол 22 чылдаң азғар хызыллардаң тоғыра чааласхан тиг чарир. Ну, хызыллардаң нимес, анда пол парған хайди, хайдағ-да казактар Таштыптаң, таңайдаң килгенде, аның чиинін, чиин хыс, че, пу хыс, че. Хыс чиинін тың пӱгӱс салғаннар, тың хайди пӱгӱс салғаннар, чазыда. Вот, анаң, анаң азғар ол прай нинҷе орыстар чӧрҷең, оларды прайзын ат салҷаң, идӧк полған. Анаң соонаң хызыллар килгенде, хызыллардаң тоғыра пол сыххан ол прайзын. А ол тың, ниме, пасхалығ полҷаң, хайдағ хызыллар, хайдағ ахтар. Тыптаң кізілер полбаза ол прайзын, иди. Прайзын, иди, хасхылап чӧрҷең. Полған тус, хаҷан ол хыйаллығ идӧк тағда чӧрген, анаң ырлас парғаннар олар. Я, хаҷан хыйаллығ, ниме, совет комиссарлар тағда хайдағ-да чӧп тут сыхханда, че. Олар минің хайди-да тар тусхан, ниме, ол хыйаллығ чуртасхан коммунистерні, оларны паринганда, харазын оларны тӧрт кізіні прайзын ат салған чазыда. Анаң соонаң хыйаллығ тағда чарыс полғаннар. Пока просто кӧріп, что намаз. Вот кӧр, Слава, ам мына чізе синзер айланза. Син пу парча, піди, чазыда тӧреен кізі, я, ну, чолда парчатхан кізі чізе. Ам анаңар син улузың хайди, ниме, салған. Син Куйбышевта ӧскезің ме, хайда, кемде ӧскезің син? Я, минің іҷем ирте парысхан, хаҷан мағаа пис час толғанда ол парысхан, тиг чарир. Анаң мин халғам іҷем чох, абамнаң хада. Абам мині апар салған Молотовсар, позының чирінзер, хайда ол. Ӧскен, я, ол Сафроновта, амғы тӱсчелер, ниме. Анда ӧскем мин абамның іҷезінде, кирҷем. Сағаа анда пис час полча, пис час полған, я. Син пис частаң сығара Молотовта ӧскезің, я? Я, ӧскем Молотовта, я, анда кирҷем дее чӧрче, кирҷем, ол харах чох полҷаң, харағы полған, анаң кенекче хум кӧрбеҷең. Аның ӱчӱн ағаа полысчаңзың, ол мағаа кӧп ниме чоохтаҷаң, кӧп ниме ӱгретчең, аның ӱчӱн. Аның хыринда чуртааннар, чолдың тоғыра, анда кем, Лиза чаҷам, ол абамның хыс туңмазы полча. Вот, анда чуртаҷаңзың, кирҷем, чуртаҷаңзың, иди чӧр, пара пеер. Ну, кӧбізін кирҷем дее, кирҷем мині кӧрҷең. И нинҷе часха читіре син Молотовта полғазың? Молотовта полғам анаң сигіс часха читіре, сигіс частарда мин парыбысхам Куйбышевсар. Абам Куйбышевта ипчі ал салған, пасха ипчі, анаң мині ағыл килген Куйбышевсар. Куйбышевта мин ӱгренгем, так, ӱзінҷі, тӧртінҷі класс ӱгренгем Куйбышевта. Анаң соонаң пизінҷі класста абам мині апар салған национальный школазар, пеер Ағбанзар. Анаң мында мин пис, алты, читі класс ӱгренгем. Читі класс соонаң парыбысхам Санкт-Петербургсар ӱгренерге, хоосчыға апарған мині Доможаков Александр Дмитриевич ол туста. И пу пір чыл син анда даа, частаң алза, Питерде, ну, 11, 12 час полған. 13 частардаң сығара мин Питерде полғам. Сигіс классха парғам мин андар, 13 частардаң сығара анда ӱгренгем, я, анаң тӧрт чыл ӱгренгем, средняя художественная школа Иогансона при институте Репина, ол пір чыл полғанда, тӧрт чыл ӱгренгем, 11 классха читіре, 11 классха тус, анаң кіргем Академия художеств. Академия художеств улуғ чыл кір полғам мин. А мин пастағызын килгенде 13 частарда Ленинградсар ол туста, я, 84 чыл полған. 84 чыл, я. Ол туста мин хысхызын минің абам ӱреен. Меге пірдее сабах пирбееннер, мин пілбеем, олар пирген, пірдее чоохтабааннар, санағаннар, чоохтаза, ӱгреністі тастап килізін чӧрері. Аның ӱчӱн чоохтабааннар. Анаң 85 чылда мин килгенде ибзер, абам чоғыл, абам ӱреп партыр. Анаң соонаң иди, Хайда чуртазың анаң син? Анаң анда Куйбышевта полғам, анда ӱй іҷемнің полча палазы, ол минің улуғ палам полған, ол Сергей, анаң Молотовсар парыбысхам, Молотовта. Анда чаҷам даа чуртаҷаң. Пір сӧснең чоохтаза, син чайғыда, анаң киліп Молотовсар, Кӧбізін, я, сыбыра Молотовсар чӧрҷеңмін, я. Анда Молотовта полып, анаң паза мында мині Лариса чаҷам ол, ниме, кирҷең чіли ибінзер, Аскизскийде улицада чуртаҷаң. Ол полча Захар улуғның туңмазы, ол чох полған пістің Сампир улуғның. Ол чалғызып чаадаң киліп, айланған чаадаң, я, аның хызы полча Лариса чаҷам. И син тоосчазың академияны ноо чылда? 94 чылда мин тоосчам, 22 июньда 94 чылда мин тоосхам академияны, анаң пеер килізем. И син анда специальность хайди дальше, дипломны хайди пастың? Скульптор-композитор. Минің мындағ сурығ. Ну, син тоос полғазың пу ӱгреністіг хоостыра скульпторзың. Син анда же анда ас перспективалар, хайди мин сизінгем, газета хоостыра анда тоже Ленин уже хакас чирі полған. И синіңер мында уже статьязы полған, ну, мындай. Синің Америкада хайда-да анда выставкалар полған уже чіли, и, ниме, мин сағынчам, хайдар-да анда халғазың или хайда-да ол, пір саринаң син анда халҷаң, мағаа тоғынчатхан полған за. Ну, ол син пеер киліскезің андыра. Анда. Тігі чир, хаҷан мин тоосхам, мині хығырғаннар Чикагозар тоғынарға, анда ӱгредерге, ол Академия изящных искусств, пілче анда. Паза халысханнар анда, меге диплом пирбееннер, пиргеннер, хаҷан мин заявление пасхам аспирантураға же. Ол ади пирбинчеткені, ади кушать. Я, анаң мин анаң вообще... Син халғызығ сағын. Халғызығ сағын. Анда, анаң андар позының творческий мастерскойзар, мин, че меге кирек полған кӧзіт пирерге тоғынарым, тустың ӱгренерге тіпче. Анаң ӱчӱн дипломны сурам, олар пирбинчелер, анаң заявление пасхан, да, аспирантураға, олар пиргеннер, мин анаң килізем. Мин парыбысхам, анаң паза айланмаам. Андар 94 чылда тус, хайди, абамнаң хада хаҷан мин 84 чылда парғанда, ол меге теен, ну, ниме дее полза, ӱгреніп алзам, че айлан пеер, тоғынарға пістің чирібіске. Анаң ӱчӱн мин сӧс пиргем ол туста. Анаң ӱчӱн килгем мин. Ади килбеҷіксің, пістің чуртазар. Так, ан кӧр, Слава. Синің, ну, мындағ тимнегліг кізі килгезің, тас узы пістің мындағ, ну, мин тас узы тіпчем, скульпторлар чізе. Кирчең, тастаң кирчең кізілер дее, ну, син дее чалғызаңзың тадарларның аразында чізе. И ол туста неке. А кӧп тее хайдаң синің пасталысхан сарынзарға кирек пол парған? Анаң 84 чылда килгенде пеер мин... 94. А, 94 чылда килгенде мин пеер, я, парғам Министерство культуры, теем, мин тоосхам, меге тоғыс кирек хайди даа, анда даа Владимир Герасимович Чатыков полған министр культуры. Ол че, ну, хайди чарсаң, че тоғыс чоғыл. Вот. Анаң мин ол туста кӱс пала полғам. Анаң мин теен, меге комната пиріңер, пірее чирде же, ну, тап полбааннар меге пірдее комната. Анаң мин хайдаң даа ис алғам, Торосов Владислав Михайлович ол туста полған пастағы зам Смирновтың, я, ол памятник идерге килген, ниме, репрессированныйларға. Анаң мин харағам, ол эскиз тіп, анаң пасха кӱнінде парғам приёмный залға, ниме, Владислав Михайлович мині кӧр сал, ол скульптураны, ну, че, кірчем. Я, кізілер кӧп одырысхан анда, приёмныйда же, ниме, Владислав Михайлович кіріп аларға. Че ол мині кӧр сал, ол скульптураны кірчем, паза ӧсі чох турысхан же. Анаң... Так син ол сеге чахабаан, син азын... Чахабаан, мин азын позым, да. Пулчам тіп кӧзідіг пар. Я, килгем, я. Ну, ол ниме теен, идеріс пу, ниме, мындағ, пу памятникті идеріс. Анаң кӧместең хайди полысхан. Анда секунданы, анда мині таныстыр салып, анаң андар, анда чуртаам, анаң мастерскойында чуртаам 2 чыл. Так, а сарыннар, мин аны ӱчӱн хайди-да анда тоже, ну, мин синең уже таныс полған полғам ол туста. И син хайди-да анда гитараҷаң ойнағлап чізе, то есть, ол секунданың туразында. А, чох, мин гитараҷаң ойнабаам, мин мынаңар піди тутылып аны. Ну, мин пілчем, син хайди сарыннаң чізе. Хайди сарыннаң чізе. Мин аны тап піди хынарға хынығ идер, гитаранаң. Я. Аны соонаң тоғыс чох полған, анаң сарыннарға хайдар кірібіскен. Анаң істегензер, мин ағыл полар. Так, кӧр, а хайдаң син тӧреп килгенде, піди сағынза чізе, ну, хости чіксең, может быть, пілбинчем, ну, ас арында. А, ол туста хаҷан килгенде мині алчатханнар, ол, хайди алчатхан, ол ХГУ чирінің алнында. АГПИ, государственный, я, государственный институт. Я, андар алчатханнар анатомияны ДПИ-зер же ӱгредерге. Мин кирек полған дипломны алып килерге. Диплом полған минің Молотовта. Анаң мин парыбысхам автобустаң андар, а автобус мыны хастыр парбаҷаң, Пирмай хылынчатыр, анаң чазағлар андар, шӱкӱр. Мин иргі автобустаң килгем, ирдегі. Анаң чаза парыбысхам андар, наңмар алтына кір кӧргем, прай палчахлығ пол кӧргем. Анаң чазам мині прай ӱдігімнең чоохтатхан. Пасха кӱнде иртен чӱгӱрерге кирек полған, Пирмай, иртенгі автобусха маңнап парыбызарға, анда даа. Анда даа ол харазын узаҷаңда меге тӱс кірген. Тайым килген, тайым ол туста чох полған минің. Чіп салған полза саны. Тайым килген, пӧзік полған, мында пӧзік полған. Ол анаң мині чоохтапча, вот, піди, піди параң, мині хада, анаң турып алып парча, сағам хада. Чазы ӱҷе парып, анаң исхасчыны алып килген. Исхасчыны анда чоохтанча меге, ол піди кӱлеклеп позы, прай. Ну, аны кӱлеклеп кӧрче. Анаң тізе, хайди ниме нымахтыразың, мин хаҷан даа хайди полбаам, хаҷан даа нымахтыр, хайдағ нымахтыр полар, мин хаҷан даа пілбинчем андағ нимені. Анаң ол дее чоохтанып, мин син прай пілчезің, тіп, ниме, анаң дее харай пирген. А, ну, иртен тӱркілге дее парзам, кӧрзем, ай, идӧк мына ол пестің, пес сері хайда, чылығ хайда кір салған, ол хорох парзам харазына. Кӧрзем, прай палчах ла турча анда же. Анаң алып алып чӱгӱріп алған Пирмайзер. Анаң маңнанғам автобусха, парзам, мағбанзар, диплом ағыл килген, пиріскен. Олар мині тоғыс халығ полысханнар анда. Ол ниме. Анаң Анаң мағаа, так, ниҷе, ӱс алай тӧрт кӱн пазынаң мағаа тӱс кірчеткен, мині чалаң кізілер, ӱс чалаң кізі мині сӧрісче. А мин олардаң тис полбинчам тӱзімде. Чӱгӱрчем, чӱгӱрчем, пірдее чӱгӱрбинчем, тис полбинчам, аны читіп алып, аны хамҷылапчалар, мині хамҷынаң. Харасай тіп полча. Анаң ус полбинчам, харазынаң хайди полҷаң, ам андағ хайда, пастағы ікі кӱнде, ну, хайди тігі, тысталғам, анаң ӱзінҷі, тӧртінҷі, пизінҷі кӱнде тыстап полбин, ам нандыра парчам, Молдырзар. Сапир улуғым хас полған. Килгем, Сапир улуғ хатчам. Андағ, андағ тлас парды, мині сӧрісчелер, піди полҷаң. Хамҷылапчалар, пірдее харазынаң уйғу пирбинчелер. Ол че, анаң че, вот андағ тӱс полған, кірген чіли, тайым килген тӱзімде, хайди изен, тіп, иди нымахтыразың, тіп, анаң, а, я, пілістіг, тіпче. А синің оңдай чоғыл, че, алай сині ирелеп саларлар, че, алай син хайди изен, тіпче. Ам хайди полар, че, хайди полар, тіп, сурапчам, а, ну, хайлап, че, пілбинчем. А хайлап, пазох сині ирелеп саларлар, че, піс сині чир саларбыс. Иди чох. Я. А Сапир улуғ хайди килісче? Ол минің Захар улуғымның туңмазы. Я. Ам, я, ол килісче. Так, а ол туста син чатханнаң хомыста ойнаҷаң ба? А, чох, ойнамаам ол туста. Анаң парчам мин ол ниме, кемзер, Петр Яковлевич, нимезер. Ол синде килгем анда даа. Аның соонаң, по-моему, я, чох, ол туста, ниме, піс синең анаң чайғызыбыс, анаң тоғазыбыс, я, синең анда. Я, мин чайғызыбыс, анаң соонаң ол кӱскӱзін полған, сентябрьдік. Анаң парчам мин Петр Яковлевич, анда Сергей Чирков, нимелердең, анаң анда хомысты пастағызын алып, ойнап сыххам, килісче, даже и хайлап сыххам, да килісче. Хайди килісче. Анаң чағып салған Петр Яковлевичке. Син андох уже ӧніңні кӧргізең ме? Хайди кізі? Я, ол улуғ хайҷы Петр Яковлевич хайди кӧрген. Ол пілчем, хомыс нимес. Так, син анда даа ол хай кирегінде син хайда уже искең бе? Искем, я, мин аны юридическанда исчеңзім мин. Ну, ну. Петр Васильевичті, Кадышевті, Апанисты, прайзын исчеңзім. Полған кассета мин. Син аны ӱнеттең исчеңзің? Чох, чох, хынығҷа, хынығҷа исчеңзім, ну, мында хайда пус тадар нимелерін. Анаң искем мин, аны кем миге ағыл пирген, Карим Чирков, изен халған улуғ. Аны кассета полған, аны пирген, кассета анаң ағыл пирген миге, аны искем. Кічігде искем ол хаҷан кирҷең, иртен ол нымахтар, Кадышев сынҷаң, тик радио, радионаң ол тик истірҷең піс, мині же кічігде. Анаң полған ох ол киректіг. Анаң соонаң иди хайлап сыххам кӧместең. Анаң ниме, сергек ис сыххам, ол ниме, Петр Васильевич ниме, я, Апанис ниме, Кадышевті. Анаң соонаң хаҷан хайлап сыххам. Анаң кӧместең, кӧместең тартыл парыбысхам андар. Анаң Вениамин Боргояков мині алып алған позынзар, Айланыссар, Айланыс итіп, я, анда сарнап чӧрҷеңмін. Ну, кӧрерге кирек, чоохтазың, ниме, чатханнаң ӱгренерге парғазың Аргудаевсар, я? Аха, ол Аргудаев, я, я, вот чайғызын, ол хаҷан мин чӧргем, килгенде, я, кем, так, ол как раз, ол августа, ол сентябрь полған, ол сентябрьда. Ол килген чылда, ол чайғы, я, я, чылда. Я. Анаң мин сағыс салғам, килгенде кӧрерге кирек. Хайди кізі чатханнаң ойниға. Анаң сурығласхам, тидір, ол Аргудаев, пу кем чоохтанарға, кем, Виктор Яковлевич Бутанаев, тидір, ол Аргудаев, анда хайлапча, ол, ди, хомыс нимес мағаа. Анаң чӧп парғам анда. Килгем, Аргудаев чох полған, ибде ипчізі полған, син покосха парзын. Парыстым, анаң хонмаам анда, Хызылда, Шыразар парыстым, анда Шырада хон полғам, пасха кӱнде хатап ох парчам, килген Аргудаев. Анаң хада одырып, анда ӱс, там, тӧрт кӱн одырғабыс. Чарых хайди. Син андағ чоохтасчаң, я? Я, син ол анда кӱн чатхан, чатхан ойнап. Кулахсың. Я, я. Миге, мин Сергейге чахап салғам, Чарковха, истициязын, психолог полған. Анаң ол мині кӧместең ӱгрет сыххан, ол кӧбізін чоохтанчаң. Ол Кадышев мындағ, мындағ полған, мындағ маңат хайҷы, ары-пері, мындағ хайҷылардаң ары, хайдағ, нинҷе ипчі полған, нинҷе пала, прай чоохтапча, ну, хайди чӧрген, хайди ӱр чӧрген. Я, мин чіли кӧзіт пиргем, хайди универге же. Син маңзыраба, чіли мин сағаа чоохтап пирем, анаң кӧзіт пирем, я. Анаң чоохтапча, тоже кӧмес кӧзіт пирче, анаң хатап ох чоохтапча, чоохтапча. Піди чоохтаҷаң, піди чоохтаҷаң прай. Піди, піди чӧрген. Я, аны мин сағызыма кірген, ноға олар итчеңнер, пір кізінің хайди-да, ну, дух же воспитывали, кізінің, аны ӱчӱн сағынчам, піди иткеннер. Вот. Анаң соонаң мин парыбысханда, хайлабысхам кӧместең, я, килерге. А Сергей Чарков кӧзіткен ол туста хайди ӱннерін, я. Анаң Вениамин Боргояков, Саможиков ӱгретчең кӧмес, ӱгренген Александр Степанович. Анаң кӧместең, кӧместең тартып парыбысхам, хайлирға, аймах пасха. А ниме, Айланыссар ол туста син килгезің? Я, ол праздник чыллар полған. Вениамин Боргояков. Ол 95 чыллар, наверное, где-то. Ну, 95 чылда, я, я, хайда полған. А 95 чылда мин, ну, мин хайлап чӧргем, минің хомыс полған, хомыстаң минің пораадым полған, да сарынның. Я, син уже сарыннар полған. Я, мин хайда даа, анда сарыннар полған. Парғам, тоғада лауреат полғам, 95 чылда. Я, Женя, алай чӧргебіс. Ол Ашханның лауреат пол. Анаң мині Вениамин Боргояков позынзар, Айланыс чыып чатхан, прайзын чыып алған, мині прайзы соонда хығыр парған. Я, ол даға да сарнас сыххан, ол даға да. Айланыста тоғынған. 95, 96. Нам пойдам зып кулижзе. Амға читіре синің прай нинҷе сарын пас парған? Пілбинчем, санабаам. Пірдее санирға кірібіссем, анаң санабинчам, мынҷа полған, ай, хызығ. Пасха кізілер санап сынаған уже. Президент чоохтаза. Чығарға, хайдаң чығарға, ну, синің компакт-дисктер, альбомнар, андартын прай санирға, хайдаң санирға даа? Пілбинчем, чаны хайдаң санирға. Чӧрген чирім, мин, вон суғ минің, сарыным, хайдағ анда. Кӧс чир, Сыбыр чир, минің пазында. Нам пір сурығ. Шынды чир, я. Істезіглер санда поларлар, аны, сен итсе. Я. Ам мындағ сурығ кӧп. А ноға ниме алыптығ нымахтар? А ниме, ну, син прайзың мында пістің музыканттарның нахчазы, алыптығ нымах аудырарға кирек чізе. Ноға алыптығ нымахтар? Ну, алыптығ нымахтарда мин, тикке чарир, ол читтең сығара, ноға даа миге тың кӧңніме кірчең чох. Вот пу пластинкалар хайда, хайда кем, пулҷаң за жаркий сарнапчалар, кассеталар даже, вот, минің кӧңніме пірдее кірбеҷең. Читтең сығара пірдее кірбеҷең. Сынап чох полза. А иргі запись. А вот нымахтарды исчетсе, минің ноға даа вот піди, анаң соонаң вот нымахтарның кӧңніме тың кірче, аның ӱчӱн хайда кӱстенчем алыптығ нымах. Ну, алыптығ нымахта амғы туста, я, мин кӧрчем, ол сынында андағ кӱстіг ниме. Ол кӱстіг ниме, но кӧр, син килгенде же, син сразу алыптығ нымахтаң пастаазың же. Фактически. Ол хайди тышында хайда пар. Да. И син, анаң, мин пасха тустарда истіп, ну, анда синің полған местоимение, мин килдім, хайди-да, хайди-да, вот, ниме килді, ну, в общем, алып кӧңніл, анда син айсилимин, ну, в общем, ниме, хайди тоғымзын, ниме, кӧглер, ӧмір полған синің, ниме. Но, ана син оңа таа салбинчазың, анаң соонаң чізе. Оңа салғам мин. Ну, кізілернің алнында, кізілерге син сыппинчазың. А піди, пу сағын чізе, пу сағын чізе кӧп, кӧп хайлаҷаңзың, пу сағын чізе кізілер алнында. Ол хаҷан пу сағын, хаҷан, хайдағ-да чылларда мин ол, пістің мындағ ИП полбады, ол юртта же. Вот, я, син анда проектор полғаннар. Я, анда, ну, хайҷы. Мындағ хайлирға кірібіскем, ал, махтаназыным, хайда, Хумин полған, хайди, хумин нимес, а, ну, пір ниме, уйан полысхан. Тигі чарир. Чарытпаан ол, ол туста хайди, анаң соонаң хайди полысхан, позымнаң алынҷа хайди полысхан. Шуны алды ча хайди полысхан. Вот я, мин аны чоохтапчам. Нам кір, син уйан пазында, уйан пазында нимес, но хайди-да чоохтапчазың. Чуртаста хайдағ кинделерні хығырза, хайдағ кинделерні хығырза, чидер чізе. Алыптығ матыр пістің, ну, мында Библия синінде чізе пістің чонға. Но мин чахсы, сағынчам, чарасчам, что пістің Хан Тигір оңдайында чуртапчатхан кізілерге чізе, алыптығ матыр ол мында тӧстелген ниме. Аның, аның тудырған ниме чоғыл тіп сағынчам. Ол, пу Библиядаң даа артых полар тіп сағынчам мин ноға-да. Ноға, потому что, ну, мында ӱні пар ниме, кӧглері пар. Истіндегі хойығ чізе. Кӱзі аның хайдағ улуғ. Мин Библияны хығырғам, и Ветхий Завет, я Новый Завет хығырғам, я Тораны хығырғам, ну, тілбестең нимелерні чізе. Вот, анаң чань-буддизм, я, хығырғам, дзен-буддизм японский хығырғам, конфуцианство, прай «Жизнь замечательных людей», анда Кант, Гегель, Ницше нимелерні прай хығырғам, ӱгренчеткем, прай чізе. Ну, кӧместең, кӧместең, мин ол даа пілерге апчам тигі чарир чізе. Ол прай, Библияны хумай нимес, пілчем, че алыптығ нымахха, тигі чарир, пістің алыптығ нымахтар. Олар чағын чоғыллар. Сынап сох чох. А нимезінең, вот аргументтарда чох. Кӱзінең, кӱзінең, я. Хайдағ кӱзі ол? Кӱзінең, хайди тигі, ну, алза че, вот, пу алыптығ нымахта, анда этнонимнер чоғыл. Тик анда татарлар, орыстар алай, кем, хыдаттар, андағ ниме чоғыл. Анда чон, илбек чон, халых чон, кӱлӱк чон, я. Ол, аннаң алза, ол пілдірче пурунғы ниме. Тоғыс хулас сыннығ аттығ сӧсчілер, я. Ол сӧсчі тоғыс хулас, ол 17 метр аттығ. Амғы туста полар. Пу парчалар. Аран чула ханаттығ. Я, ханат пазына чалын чатсап, пурун тӧзінің хыбын толып чізе. Ол тигі чарир, амғы самолёттар тигі учух чӧрчелер. Хыбын толып чізе. Ну, прай пілістіг. Иргі пурунғы ниме. Паза ниме. Пістің алыптығ нымахтарда пірдеезі пірдеезін ӱгретпинче. Пірдеезі. Я, пір алыптығ нымахта хайди ол парча. Кізі ползаң, син кӱлӱк поларға кирексің, тіпче. Ну, ниме дее итсе, син прай орта идерге кирексің. Ну, хайди иди, ну, чонны хайран идерге, ниме дее. Ол че, хаҷан даа чалтанмасха, ну, прай ниме орта идерге кирек. Ол саринаң тигі чарир, ол хайди тигі кӱӱнізінең чоохтапча. И пірдең чоохтапча, кӱӱнізінең иди чоохтапча. А тігілерні алза, я, че буддизм алай, анда конфуцианство алай, Библия, оларның хайди даа вот піди чоохтапчалар, ікінҷілепче, хайди даа сағынчазың, пу саринаң піди полып парар, идібізерге кирек. Алай пу саринаң, анаң син сағынчазың, алай пу саринаң, ӱс-тӧрт сари полып парча пір хайдағ нименең. А пістің ниме чоғыл, аның кӱӱнізінең тіпче. Піди поларға кирек, кӱлӱк поларға кирек, кӱстіг поларға кирек, хомай кізі килзе, аны тигі чарир, ниме, чабалаң сығарарға кирек, анда кӱӱнізінең чоохтапча. Пістің пір ниме, алыптар, пір ниме чӱленминче, таймаланминчалар анда алыптығ нымахтарда. Алып ол тигі амғы туста ол богатырь нимес, богатырь аны саба тірбетчелер. Богатырь ол матыр тигі чарир, я, мағат, мағат тир. Че алып ол пастағы кізі чир ӱстӱнде полған. Алып кізі ол килген, чуртап сыххан, чирі пӱт пиргенде ол чуртап сыххан. Аның ӱчӱн ол кӱлӱк аның азых, хыли азых, я, изі пик мындағ, я, пик ӧзінең кізі. Аның ӱчӱн мин сынап, вот, ниме, тигі чарир, ӱгренмеен ползаң, пірдее. Я, че пілген ползам алыптығ нымахтар, мин позымны саничсым уғаа мындағ пӧзік синніг пу пілістіг кізі тіп саничсым. Но прежде кӧрген кізі алза кізі. А син Библияны пілбинчезің, син алда. Оларның Библиялар, олар постары пілзіннер, ну, оларды, піске кирек ол пос ниме пілерге. Астығ чыынмаҷаң ол зайын. Пірдее астығ чыынмаҷаң ол. Пістің, ну, комплекс пағадит, ну, необразованный кізі, ол даа нимені хығырбаан чізе, пілбинчезің, пуны пілбинчезің, тілзін испезің чізе. Ол, ну, ол тигі позы же, олар пістің нымахтарды испееннер, хығырбааннар, ну, аның же, аның ӱчӱн удур кирек пар. Вот я, мин, ну, хайди сообщение. Ам кӧр, ниме, ну, пілістіг син, ниме, филармонияда хоос устығ же пілчезің, мин мындағ сурығ. Ну, кирек чиит тоғыста диктант пастырарға, пурунғы тадар пічіктіг. Ну, мин санапчам, хаҷан, пірсі сағынчатхан кізілер дее, вот, кӧр, я, пірсі сағынчатхан кізілер, ну, кирек диктант пастырарға пурунғы пічікті. Я, мин аны сағынчам, хаҷан кізі, ну, мин анда айғасча, ол киректі мағат, уғаа мағат пілерге кирек. Паза аны мин сағынчам, хаҷан пістің чонның аразында пу сурығ хайдағ-да кічіҷегезінде пик ӧзен, я, аның ӱстӱне чахталып парар пасха кӱрек чон. Тигі чарир. Ол ӧзен ит сыйлар кирек. Аның ӱчӱн мин санапчам, пу чииттер, я, олар пілерге киректер. Кӧбізі и олар, оларның пістің анда, правильно, киҷегелер чӧрчелер, я, ӧскір полғаннар. Я, тадар тілінең чоохтапчалар удур-тӧдір, я, аның тадар пічігін, иргі пічігін. Пу нимес, піс ам кириллица, я, пурун, я, ол ӧӧн тадар пічігін пілерге киректер пістің, аның анда даа олар, ӧзеннер оларның пик полар ол туста. Мин сағынчам, оларға сидік чоохтап аларға, вот, піди поларға, піди мағат идерге кирек, я, аның оларны чӧптепчезің, олар хынминчалар аның, я, я, тіп килчелер, партия, тадарлар, андағ кізілер. А хаҷан оларны тіпчезің, ну, таңда пістің диктант полар. Прайзын пілерге, кем пілбес, сағаа зарплатазы уйан полар. Прайзын пілчелер. Паза килчелер. Прикольно. Олар пілерге киректер. Пос тоғызын, я. Пісті санапча, телбекчілер, олар телбекчілер, оларға тілді пілерге кирек чоғыл. Сынында ол иди нимес. Сынында телбекчі узы, ол хайығ сидік сарынҷының узының. Сарынҷы хаҷан сарнапча, анда кӧг парча, паза сӧстері парча, я. Кізі исче хаҷан, я, ол сӧстерінең дее хайди пілбинче, ну, сарынҷы сірерге чоохтирға итче. Ӱнінең паза сӧстерінең. А телбекчінің всё ол сӧстер. Ол позының на телбегінең кӧзіт пирерге кирек. Ол хайығ ӧтіг пілерге кирек пістің иргі кибелерде, пістің иргі оңдайда. Хайди, анда даа ол таймалығ ниме прай кӧзіт пирер чонға позының хайдағ-да сағыстарын алай кӧңнін читіріп пирер. Кӧр, вот, а син позың хаҷан пу нимені, пурунғы тадар пічігін ӱгренісхезің, піди толдыразынаң чізе? Ол толдыразынаң, хаҷан аны, 98, 99 чылда. Ну, пеер килгенде, я, сарыннар сарнапчатханда, пу хайығ чолына кірібіскенде, анда тізе ӱнетін ӱгренісхезің. Ну, мин аны хайди тиим. Ну, кӧмес, мында полған японец, мында полған ол, нымахтарды пастап чӧрген, пасханҷы. Мин кӧмес нымах пазылған ол. Лео Тадагава ба? Чох, Лео нимес, пасха кізі. Анаң ол теен, а ноға сірер тузаланчазар кириллицанаң же? О, сірернің постарыңның пічіктерің пар же, ноға сірер тузаланминчазар, пістің полғаныбыс японецтернең тузаланчазар же. Піс чӧргенбіс, ам хазахтарның пічігінең тузаланчазар же. Сірернің постарыңның пічіктерің пар. Ноға тузаланминчазар, анаң сірер тузаланчазар, анаң кӧмес-кӧмес ӱгренісхезер. Так, анаң син ол ам позыңның нимеңні, алфавитнең ит полғазың же, ну, ол позыңның. Итпеем мин аны, Александр Иванович Катажиков кӧмес анда. Ну, мин син кӧрчем, сен анда позыңа килістірерге кирек полғазың. Даже салғаш, да, тілдең чізе, вот, семьяда, сӧбіреде чізе, хайди син кӧніктіргезің палаларды, вот. Ну, Анютанаң анда чоохтасхан ползар, наверное, я, ӱнетін кӧрерге чізе. Ну, мин чоохтаам, ибде придирде орыс тілінең чоохтаспас. Аның ӱчӱн кічігдең сығара чарытпазың придирдең орыс тілінең чоохтазарға. Палалар ӧскеннер тадар тіл, тіл аразында тигі піс чоохтасчабыс тадар тілінең, аның ӱчӱн палалар андағ ӧскеннер, хазииннең кӧбізін кӧрген оларны, піс парыбыс ары-пеер сарнирға чӧрҷеңнер ӱстӱнде сабынчалар. Хазииннең алды оларны андағ тадарлап ӱгретчең. Андағ кӱн пар, Худай пирзе. Олар ӧсчеңнер Молотовта. Алды хайда? Молотов, алай. Ылыста полғаннар олар, я, анаң Кызластың, анаң Молотов полғаннар ох, чачымда минің, я, полғаннар ох олар анда, кӧместең чоохтасчаңнар. Хызымны апарчалар Молотовсар чайғыға, ікі пазынаң килзе, сол саңай алдағылар, алдағылар ӱрекке нірежіле чоохтасча. Тадарлар. А ниме пу, палалар хаҷан тӧрепчеткенде, ниме, аттарны хайди адап салчазар? Син... Аттарны пірдеезі адап салғам мин, пу, адабаам палаларның аттарын, прай ипчім адап салған. Анюта. Я, Алтынай адап салған. Я, паза Излейді улуғ таа идӧк адап салған ол. Че, мин адап салғам. Мин салғам, кемні, Алтынай адап салғам. Поғаннар, ол марлап сыхханда, андағ ис салғанда, Алтынай тіп адап салғам. Излейді Ханны Хылыс тіп адап салғам, ол идӧк чарытпаан пір дее, Излей тіп адап салғам. Пілістіг. Я, улуғ хызымны, я, мин адап, Айсілей. Ну, пір, ам пу алыптығ нымах чізе. Син ам салчазың, кӧрбин ойнапчазың Айдолайды, я? Ага. Нинҷе синің строкаң даа? 8700 нинҷе даа. Прай читірзең ме, анда 8700 нинҷе даа. Син ам алтон даа. Кӧрбин уже прай прай пілчем. Прай пілчем. 12 час чарым уже. 12 час? Чарым уже, я. 12. Син толдырзың? Тохтабин, я, тохтабин, я. Толдырзың пір чирде, сах кӧрдің ме? Кизекте. Сал, я, кизекте. Ну, исполнительлер, шоны пістің анда. Алай мин хомай истім. Сағынчам, просто піс тимде нимес, вот, мағаа, ну, сынап, мин позымнаң даа аны чоохтапчам. Піс ӧскебіс андағ ох тех жанрда. Я, я. Ох жанрлар, сарыннар, ол пісте читпес, ну, 5-7 минута, я, ну, 12-15, ну, уже узун полтыр, чарым час уже кӧп полтыр. майхтыр. Алыптығ нымахты 2 час истерге пір сарыннаң сынап кізі кӧнікпеен ол нимее чізе. А кізі пу радиодағы Кадышев нимелерні хайди искен. Чол пары радиода алай истіп, піди кухняда ханчатхан аразында. Кізі иди аны ӧскен. Кӧбізі иди ниме. Кем дее, конечно, олар пістің олар сынында искеннер, нинҷе, но и то мин сағынчам, харалардаң нимес. Ну, пір иирде, я, хайди, я, и то кизекте тоғазығлар. Килкімнең пірдеезі хаҷан даа испеен, пістің культурада андағ ниме чоғыл. И, конечно, син искен ниме, кӧбізі пір сарыннаң хахапчалар, а пір сарыннаң и піс тимде нимес ол нимее чізе. Ну, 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 я, ну, кізілерді майхтапчам, ну, дурба. А, чох, пір сарыннаң кізі тимзе, это всё равно оңарча, ниме, ол хандыра морсымны ниме чізе. Чир ӱстӱнде андағ ниме чоғыл. Ну, піди аңзы, піди анализ иткенде чізе. Ну, кізілер ӱгрен салчалар, пасха чоннар, олар кӧрінең ӱгрен салчалар. Я, я. Олар чоохтапчалар кӧрбин андағ, я, аят, аят. Мин сағынчам, пістің тадар, пістің чонда ол кибір кір парған полза, алыптығ нымахтарның кизектерінде, я, кӧрбин чоохтап, хайлап, ол піди хандыра матлы ниме, мин сағынчам, поларҷых. Вот син аны хайди кӧрчезің? Пасхазын ӱгренерге сағынчазың ма иди? Кемні? Ну, мындағ алыптығ нымахтың даа кӱндіктерін, ӧнетін. Пар ма? Мин ӱлгӱрем, мында пістің ам прай айғасчылар, прай кӱстенчелер нымахтар ӱгренерге хайди-да ызыға. Я, ну, піс кӱстенчебіс. Мин сағынчам, ну, а мин, ниме, прай, мин сағынчам, пістің ол тадар чонның алыптығ нымахтың кибірі уғаа кӱстіг. Ол ӧсіп парған, аның ӱчӱн піске кирек полған пірдее оригинал ит саларға же. Алыптығ нымахтың. Аның ӱчӱн Айдолайда халған анда 18 минут. Аны пастап салғам, анаң ибіртім прай. Дачеева пасхан нименең килістіре ит салғам. Ну, хайди-да, мағат хайди-да хомай пілбинчем. Аны кӧрерге, кӧбізін кӱстенгем айландырыбызарға нандыра хызыл тіліне, я, анда хайзы чирде харахтап кӧр, килизе, пасча же, килизе, пасча же. А хызыллар иди ох, нимелер, килетче, чоохтапчалар же, аны тик айландырып, нимелерні нандыра хызыл тіліне. Іди кӱстенгем ит саларға. Ну, ам тигі чарир, тадар чонның пір оригиналы пар. Ну, кӧрем, син пу алыптығ нымахты хоостыра итчезің аймах пасха проекттер чізе. Піди алза, ну, туваларда мында кӧрімніг проект, олар хомей пар. Ну, оларның проект, ол проект, хайлап, я. Я, хай хоостыра чізе. Тігде олонхо оларның неке, я, якуттарның. А пістің алыптығ нымах. Я. Сағынчам, син аны хайди, вот, тиңнестіре алза, хайди кӧрчезің ол алыптығ нымахты чізе. Кӧдірі, тиңнестіре алза тігі проекттернің хыринда. Артығын хайди кӧрчезің? Ну, олонхо ол чазағ нымах тигі чер, я, там, чазағ нымах. Я, хомей, ол хуруғ хай тіпчебіс, я. Манас тигі чазағ нымах. Манас тигі чер, аны чазағ нымах тіп полбассың, ол ыр нымах тигі чер. Олар, вот, искенде Манастар, олар Манасты, что олар, сарна полар. Ол сарна полар. Ниме чир, я, я, я. Так вот, кӧп. Вот, а пістің хай паза нымах, ікі хада ол пістің парча. Ол хайди ам вот сӧс пілер, анаң двухслойное исполнение же. Орта чоохтар парча, хайлап, орта чоохтар парча, хада. Ам син пу, мин сынап чоохтаза, алыптығ нымахты сарнап, ниме, тултыштаң хаҷан даа искем полғам. Аны Анютанаң искем, хаҷан ол сілер уже иткенде чізе. Син анда нинҷе тӧрт жанр пілчезің, может, алыптығ нымахтаң? Ну, чазағ нымах парча, аттығ нымах парча, я, анаң паза хуруғ хай парча, и ниме тӧртінҷізі ол парча ыр нымах. Ыр нымах. Ыр нымах, я. Тӧрт. Ниме, ам чииттер, пу, ну, син оларны кӱстепчезің, процесстегі, мин сағынчам, кӱстепчезің ниме. Аның хылыхтарына кірче бе, соонаң уже хаҷан ӱгрен ползалар? Ну, алға полам, арла полам, кӧріп килдім. Соонаң аның всё равно хайди даа полза сағынчалар неке, ниме, что олар хайди даа мындағ, ну, илбек ниме чізе. Я, ханаттар, мыйдылар, сырчы, мыйдылар, алтын нымах. Пісчем кӧмес. Ну, пасха чоннар даа парза, я. Мин сағынчам, иди тултыштаң кӧп ле чон чоғыл, сағынчам полғанда. Ол кӧп чоғыл, сынап чоохтаза. Ам орыстар даа, ол, оларның былиналары, ну, кем аны иди чоохтир? Ну, парлар асхынатты. Ну, я. Ікі-ӱс кізі пӧлік пар, анда, орыстар. Мин ікі кізіні пілчем, чоохтапчам. Пір Люкин, да, и пір анда чиитте мынах, Великий Новгород. Ам кӧр, пу проект мынаңар син нинҷе, хайди удаа иртерге сағынчазың, вообще хайди пӧгінер пу алыптығ нымах хоостыра? Ну, нымах хоостыра мин сағынчам, ӱнінде, ӱн пайрамынаң иди сағам адап сулап сидік тулуғат. Піс ам кӧместең чылза итчебіс ол тулуғаны, я, анаң андар піс пиктең ол пик ит сыхсапча, анаң аны кӧмес кӧдіріп, пасха чоннарны хығырып, анда, идерік фестиваль оңдайынаң международный. Минің ӱнінде, мин ноға, вот, иткебіс хаймӧрі, ну, хаймӧрі ол федеральная программа, ол пӱӱн пирчелер, кізі таңда пирбинчелер аны. А мин сағынчам ит саларға, оларның пірдее ахча албин. Хазнадаң. Я? Пустылар кӱстең ит саларға. Аның ӱчӱн мин тулуғаны чылза итчем пус кӱзінең. Чылза итчем. Ну, кӧбізі аны пілбинчелер, тігі иткен чылда килгеннер олар. Ит салғаннар, пу чылда олар асхынағ арах чон полған, ноға-да тигі чарирче, нымах оңдай, хайрай пик пол парған, тігі алындағы чылдағы. Алынды. Иди мин аны, піс аны хузыбыс кӧместең, я, андар чииттерге анаң киріп, хаҷан килкім пол пар, анаң піс идібіс пасха чоннарны хығырысхабыс оларны. Так, а хос ахчазын кізілер хайди постары тӧлеп, ахчаны алызы? А, да, табарбыс. Анаң чох. Та, мин санапчам, кирек чох. А, чох, мин санапчам, мындағ нымахчыларның ол пай кізі ниместер, оларға прай ахчазын тӧлирге кирек. Чол ахчазын. Я, оларға табарбыс, піс тее ахча табарбыс. Ну, а паза мындағ ниме, син тас скульптурный нимес чізе, ам даа ниме, хайдағ ниме, сағыстар, паза пір дее пір хайдағ-да хынығ проекттер, может. Ну, мин тігі чарир тоғынчам, ам даа мында чул мемориал, скульптура пістің Барс Каганға. Тоғынчам, вот, аны ит салған ползам, кӧңнім саңай толдырарҷых. Паза итчем, хынминчам. Тігі чир хайди-да кӧңнім чатпинча. Ну, срочно мындағ заказтар ит саларға мин албинчам. Неге, чылығ нимес. А Барс Каганға мин ит салғам. Леонид Романовичха тидір кізі, Златовха, эскиз ит саларға же, памятник ит саларға, кӧңнім чатпаан. Ноға даа чатпаан. Мына кӱлӱк кізі. Кӱлӱк кізі. Пілістіг, я. Я. Ну, хайди тіпчелер пістің ӱгретчілер піди анда академияда. Сірер поларға кирексер, хайди сарынҷы полчалар, я. Сарынҷы хынча хайди даа сарынны сарнап аларға, я. Сарын кӧңніңе кірчетсе, оны сарнап алар. Профессиональный сарынҷы, кӱстіг сарынҷы, я. А хаҷан, ниме, хынминча, аны піди сарнатып поларзың сарын. Сарынҷы кізі, профессиональный сарынҷы, я. Вот. Че хомай сарынҷы, ағаа ахча тӧлеп пирчелер, я, хомай сарынны сарнап пирер, тик. Правильно, я. Сарнап пирер. Олар тіҷеңнер. Кӱстеніңер сарнирға сарыннарны, алай идерге скульптураларны, кем кӧңніңе кірче, хайди кӧңніңе кірчетсе, анда даа. Вообще, алай иначе табырах халтурча полып парарзар. Количество. Вот, аны ӱчӱн, ну, киліспинче, чылытпинча, чылытпинча. Я. Че Барс Каган мин турғысчам. Так что, политика. Ну, паза мындағ сурығ, ниме, пу Каган статузы, вот син Барс Каган тіпчезің, зе. Ниме, мының алнында полған зе, син Каган ӱлгӱніне турғызарға парарҷыхсың ба? Ноға? Парарбаҷыхпын. Ну, артых узунза. Анда хайди ол, чаалаза, я, ну, чаалазарға, ол чонның нимезін, тигі, че, испайын тударға кирек, анда. Испайын тудылбаза, ну, пазын кизеп сағынчалар. Вот я, мин так ана не слышал. Ну, піди алза. Мин сағынминчам, мин дее кӱстіг кӧзізім, я, мин дее чонның испайын тударға. Хаҷан, хайдағ? Ну, тадарларның аразында син. Ну, тадарларның аразында, тадарларның аразында кӧп кӱстіг кӱлӱк кізілер. Испай тутчаң кізілернің аразында мин чоохтапчам. Ага. Ниме, сағам. Изалғым толдырарах тіпчем. Ну, толдырар, ну, толдырар. Ну, кӱстенчем, хайди даа туза поларға, пусть туста. Ну. Ну, ладно, Слава, сағаа алғыс ползын, мындағ чоохтаҷаң, ниме, мин сағынчам. Тадар кізілер истерлер. Я. Тадар, ну, кӧп нимес, но истерлер.